Ai besonh d'ajuda. Mercés plan a tots. Es una granda emocion tà jo de la causida de ser mairina d'aquera edicion, e vos legi lo messatge escrivut i a cinc o sièis mes d'aquò, per la Passem 2026. 900 pas tà cadun e 104 000 tà tots, ligats per la fòrça de la lenga nòsta. Amassa, enguan, tornarem córrer tà portar la lenga dens aqueth país de Gasconha que partèc de las montanhas cap a la mar, capvath rotas de planas e de lanas. Que portèrem lo messatge de la lenga vielha, que ven mei joena cada an, coma la hada maravilhosa, cada còp qu'ua mainada o qu'un mainat la se torna prénguer, la se torna parlar, la se torna cantar. La musica deus mots, la musica tot simplament, nos mena suu camin de l'amor e de la libertat. La poesia en musica qu'ei l'expression de la diversitat de las culturas e de las lengas. Qu'aimim la nòsta singularitat tà que nos agradin las riquesas deus vesins. Mercé prumèr a totas e tots los que nos l'an portada dinc aquí, dinc adara, los nòstes ajòlas e ajòus. Un brave camin. Mercés hèra aus regentas e regents que se son revirats las margas, qui pas a pas, a pas a pas, ací, aquí, qu'an hèit de la lor classa lòc de vita, on la lenga s'es desvelhada, s'ei apregondida, qu'ei estada partejada. Atau, de la montanha a la mar grana, la lenga gascona que convida dròllas e dròlles de pertot, que daubrís los uelhs suu monde d'auei dens la sua pluralitat. La lenga m'ancòra dens lo país men e mei la parli, mei compreni la diversitat deu monde. Camina, lenga! Pichu pachu, pichu pachu. Pichu pachu, pichu pachu. Òsca!